ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱚᱝ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱴᱨᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱯᱮ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱜᱽᱰᱮᱜᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱫᱚ, ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ 87,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱰᱮᱰᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱞᱮ ᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱱᱰ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱚᱯᱟ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱨᱚᱢᱮᱥ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱦᱳ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱠᱨᱤᱱ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱞᱮ ᱡᱮᱛᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱜᱽᱰᱮᱜᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱲᱟ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱯᱚᱨ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱫᱚ, ᱯᱷᱟᱭᱤᱱ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱛᱚᱯᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱷᱟᱭᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱱᱰ ᱯᱮᱯᱚᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱭᱤᱱ ᱮ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ 87,600 ᱴᱟᱠᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ, ᱟᱡ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱟᱥᱮᱫ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱮᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱤᱡᱟ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱵᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱚᱱᱢᱩᱠᱷᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚ, ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱨᱤᱱ ᱮᱨᱟ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱟᱸᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭ ᱜᱚᱡ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱚᱯᱟ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ 12 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱚᱯᱟ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱟᱡ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱᱰ ᱯᱮᱯᱚᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱚᱯᱟ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱨᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱮᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱫᱚ, ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱨᱤᱱ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱴᱷᱟᱶ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱩᱰᱷᱟᱹ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ NTPC ᱚᱱᱩᱜᱩᱲ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚᱝ ᱵᱟᱝ ᱠᱤᱱ ᱯᱚᱴᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱮᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱪᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱚᱲᱮᱡ ᱪᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱩᱱᱠᱩ NTPC ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱯᱮ, ᱦᱳᱭᱛᱳ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱜᱽᱰᱮᱜᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱡᱚᱜᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱡᱮᱛᱟᱲᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱜᱽᱰᱮᱜᱟ, ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱤᱡᱮᱛᱟᱲᱟ, ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱟᱭᱦᱩᱨᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱨᱮᱥ ᱢᱤᱴ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱟᱹᱯᱨᱟᱹ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ, ᱫᱤᱠᱩ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱢᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱚᱱ ᱮᱥᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱭ ᱦᱩᱲᱟᱹᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱦᱟᱹᱨᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱦᱩᱲᱟᱹᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱮᱥᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱥᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱥᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱯᱨᱟᱹ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱡᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱡᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱯᱟᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱟᱜ ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱜᱮ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱤᱱᱠᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱᱮᱱᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱᱮᱱᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱟᱭ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱢᱟ ᱧᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱᱮ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ, ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱤᱯᱤᱨᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱫᱚ ᱵᱤᱪᱷᱤᱱᱱᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱ NTPC ᱨᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ NTPC ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱚᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱟᱸᱜᱟᱢᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱩᱯᱩᱨ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ, ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ᱾ ᱴᱚᱞᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱴᱚᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱪᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱚᱪᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱚᱣᱠᱷᱤᱠ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱮᱫ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱜᱽ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱴᱷᱟᱶ ᱞᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱯᱚᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱯᱟᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱯᱟᱜ ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ, ᱵᱟᱯᱟᱜ ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱟ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱯᱟᱜ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡᱤᱡ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱛᱟᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤᱭᱤᱡ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱᱮᱱᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱟᱭ ᱠᱟᱨᱰ ᱛᱟᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱜᱚᱡ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱨᱟ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱮᱱᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭ ᱠᱟᱨᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱡ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱪᱮ ᱟᱡ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱟᱭ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱭ ᱠᱟᱨᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱡ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱡᱮ ᱱᱩᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱩᱨᱮᱥ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱞᱳᱵᱷᱤ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ NTPC ᱦᱚᱲ ᱩᱱᱤ ᱴᱨᱮᱱ ᱛᱮ ᱮᱠᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱮᱱᱟᱭ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ, ᱮᱠᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱳᱥᱴᱢᱚᱨᱴᱚᱢ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱳᱥᱴᱢᱚᱨᱴᱚᱢ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱛᱟᱨᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱮᱭᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱛᱟᱨᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱠᱚ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱚᱱᱟ NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ, ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱟᱯᱮ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱥᱟᱶ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱮ, ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱮᱠᱞᱟ ᱯᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱞᱮ ᱯᱮ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱭ ᱠᱟᱨᱰ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱡ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱭ ᱠᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱯᱚᱡ ᱟᱯᱟᱫ ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱹᱯᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱱᱛᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱯᱮ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱞᱮᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱪᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱞᱮᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱷᱳᱡᱽ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱭ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱧᱮᱞ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱦᱚᱴᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱯᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱴᱷᱟᱶ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱪᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟ? ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱩ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸᱭ ᱪᱷᱟᱰᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱩᱥᱟᱹᱢᱟᱹᱨᱤ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱤᱥᱩᱭ ᱢᱩᱥᱟᱹᱢᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱩᱥᱟᱹᱢᱟᱹᱨᱤ ᱪᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱛ ᱡᱩᱲᱤ ᱥᱚᱱᱟ ᱡᱩᱲᱤ ᱮᱱᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱥᱚᱱᱟ ᱡᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱸ, ᱢᱩᱥᱟᱹᱢᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱩᱥᱟᱹᱢᱟᱹᱨᱤ ᱪᱮ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱤᱧ ᱮᱥᱮᱫ ᱧᱚᱜᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟ, ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱟᱲ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱹᱯᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱚᱲᱮ ᱟᱨᱯᱟ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱝ ᱞᱮ ᱨᱚᱲ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱣᱟᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱞᱮ, ᱟᱫᱚ ᱟᱡ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱩᱲᱤᱭᱟᱜ ᱫᱟᱫᱟ ᱥᱩᱨᱮᱥ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮᱠ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱥᱩᱨᱮᱥ ᱥᱚᱨᱮᱱᱤᱡ ᱡᱩᱨᱤ ᱛᱟᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱹᱯᱟᱹᱡᱷᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱢᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱛᱤᱨᱤ ᱛᱤᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱚᱲᱮ ᱟᱨᱯᱟᱧ ᱜᱚᱰᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱰᱚᱠ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱫᱚᱯᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱥᱩᱨᱮᱥ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱡᱤᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱡᱤᱡ ᱯᱩᱛᱨᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮ ᱜᱩᱝᱜᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱡᱟᱦᱳᱠ᱾ ᱩᱱᱤ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ ᱤᱧ ᱟᱭᱳ, ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱠᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱦᱟᱨ ᱛᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟ ᱦᱩᱭ ᱤᱧᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱟᱭᱳᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮ ᱥᱩᱨᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱥᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱯᱮ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱟᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱜᱚᱡ ᱛᱟᱞᱟ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱜᱚᱡ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, "ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱮᱞ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱯᱮᱭᱟ᱾" ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱱᱚᱰᱮ? ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱯᱟᱨᱟᱵᱽ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱯᱟᱨᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱯᱟᱨᱟᱵᱽ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱵᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱠᱮᱪᱮᱫ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱞᱮ, ᱟᱫᱚᱞᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱟᱢ ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹᱧᱟ ᱪᱮᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹᱧᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱯᱮ ᱠᱚᱭ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱨᱤᱢᱟᱱᱟᱢ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱢ ᱵᱟᱭᱮᱭᱟ ᱟᱢᱤᱡ ᱦᱚᱲ?" ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, "ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱷᱩᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱭ ᱫᱳᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱤᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱡᱩᱨᱤᱢᱟᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱛᱮᱞ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱩᱢ ᱠᱟᱭᱟ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝᱟᱜ ᱠᱮᱪᱮᱫᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱞ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱮᱞ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱛᱮᱞ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱮᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱢ ᱛᱮᱞ ᱢᱟᱦᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱮᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱟᱫ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱮ ᱥᱟᱵ ᱩᱨᱤᱡᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱜᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠᱟ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱤᱱ ᱠᱤ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱨᱤᱱ ᱠᱤ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱤᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱮᱞ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮᱞ᱾ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱫᱚᱞᱮ ᱥᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱢ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱵᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ NTPC ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱛᱷᱟᱱᱟᱢ ᱠᱮᱥ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱢ᱾ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱥᱮᱢᱞᱮᱫ ᱵᱤᱡᱮᱛᱟᱲᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸᱢ ᱰᱟᱠᱮ ᱞᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ, ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱢᱫᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱢᱫᱟ, ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱟᱹᱛᱩ ᱡᱟᱢᱫᱟ, ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱞᱳᱦᱟᱥᱤᱞᱟ, ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱤᱡᱮᱛᱟᱲᱟ᱾ ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱢᱫᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ, ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱨᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱢ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱟᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱡ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱥᱮᱢᱞᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱡᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟᱭ, "ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱯᱮ᱾" ᱛᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱮᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ, ᱵᱟᱭ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱥᱮ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢᱮᱢ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ NTPC ᱦᱚᱲ ᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱫᱟᱫᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱡ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ NTPC ᱦᱚᱲ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱲᱟ ᱛᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ, ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱮᱫ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱦᱟᱸᱰᱮᱱᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱯᱨᱩᱯᱷ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭᱮᱱᱟᱭ ᱟᱡ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱪᱷᱤᱸᱰᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱛᱮᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱤᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱟᱶᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱮᱴᱟᱜ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱨᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮᱭᱟ, ᱪᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ, ᱪᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ ᱵᱮᱥ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ? ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱫᱚ 50,000 ᱤᱱ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ, 50,000 ᱠᱚ ᱠᱚᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱡ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱨᱡᱚ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱢᱟᱰᱣᱟ ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱚᱯᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱮᱱᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱹᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱧ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱠᱚᱭᱤᱧᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭᱟᱜ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱤᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱡ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱧᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ? ᱟᱹᱛᱩ ᱵᱟᱜᱽᱰᱮᱜᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱜᱩᱨᱞᱟᱹᱣ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱯᱨᱮᱥ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱮᱵᱽᱱᱟᱜᱽᱨᱤ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱟᱱ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱛᱤᱨᱤ ᱠᱟᱹᱯᱨᱟᱹ ᱥᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱛᱤᱨᱤᱭᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱴ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 12ᱴᱟ ᱨᱮ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, 12ᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱛᱤᱱ 7ᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, 10 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱢ ᱡᱚᱨᱤᱢᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱥᱮᱫ ᱧᱚᱜ ᱵᱮᱱ, ᱡᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚᱭ ᱴᱷᱟᱶ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱪᱮ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱟᱶ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱟᱹᱞᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱴᱩᱰᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱶ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱴᱩᱰᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱴᱷᱟᱶ ᱠᱟᱛᱮ NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, NTPC ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱪᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱮᱱᱟ? ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱴᱨᱮᱱ ᱪᱮ ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱩᱞ ᱫᱷᱟᱨᱟᱜ ᱟᱭ, ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱤᱱᱟᱹᱝ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱥ ᱠᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱟᱡᱤᱡ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱛᱟᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱡᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱣᱟ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱪᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱟᱣᱟ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱟᱣᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱡᱩᱨᱤ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱦᱟᱹᱞᱤ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱡ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱴ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ? ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱫᱳᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧ, ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱫᱳᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱨᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱛᱴᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱯᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱭ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱚ, ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱥᱨᱟᱧ ᱛᱮᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱧ ᱢᱤᱥᱨᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱢ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱟᱢ ᱩᱱᱤ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱲᱟᱜ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱭᱟᱵᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱪᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ, ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ 50,000 ᱮᱢᱚᱜ ᱢᱮ, ᱢᱟᱲᱟᱝ 10,000 ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫ, 50,000 ᱮᱢᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚᱥ ᱨᱮ, ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱝ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱥ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱫᱚᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱴ ᱪᱷᱤᱸᱰ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱟᱨᱮᱡ ᱨᱮ ᱪᱤᱨᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨ ᱵᱚᱡᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱳᱨᱴ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱢᱟᱵᱤᱱ ᱫᱚᱥᱠᱚᱛ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱩᱢᱤᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱤᱱ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮᱨ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱛᱚᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱫᱚᱥᱠᱚᱛ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ ᱠᱚ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱞᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱫᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱨ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱢ ᱟᱭᱳ ᱢᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱤᱱ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱴᱷᱮᱱ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱡᱟᱠ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱞᱮ, ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱤᱧᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱜᱮᱵᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ, ᱜᱚᱢᱦᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱚᱨᱤᱢᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱢ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱢᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱟ, ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱚᱯᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱯᱮ ᱛᱚᱯᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱᱟᱹᱧ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱞᱮ ᱢᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ, ᱫᱟᱞ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ, ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱮᱲᱟ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚᱥ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱜᱟᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱟᱹᱜ 10 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱟᱹᱛᱤᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱮᱢᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟ᱾ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱦᱚᱸᱧ ᱨᱮᱵᱮᱱᱟ, ᱥᱚᱯᱚᱛᱚᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸᱧ ᱨᱮᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱴᱨᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱟᱢ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱢᱩ ᱠᱚᱢ ᱩᱨᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱨᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱢᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱯᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱭ ᱛᱷᱟᱹᱭᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱱᱟ ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱵᱚ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢᱟ, ᱱᱟᱪᱟᱨ ᱱᱤᱫᱷᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱩᱨᱩᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱤᱧ ᱥᱚᱯᱚᱛ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱟᱹᱜᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱚᱛᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱲᱟ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱨᱮ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱥᱩᱨᱡᱩ ᱥᱤᱝ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱪᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱡᱟᱢᱫᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱤᱧ ᱢᱤᱥᱨᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱛᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱣᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱠᱚᱞᱠᱚᱞᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱥᱨᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜᱮ ᱵᱤᱱ, ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱤᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱴᱨᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱯᱮ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱟᱹᱡᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ? ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱹᱧᱟ, ᱵᱷᱩᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚᱧ ᱥᱚᱨᱚᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱷᱩᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱨᱤᱢᱟᱱᱟ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮ ᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱴᱤᱠᱚᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱴᱤᱠᱚᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱚᱛᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱴᱤᱠᱚᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ, ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱠᱟᱠᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱩᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱩᱝᱜᱩ ᱠᱚᱲᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱱᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, "ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱵᱚᱞᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱟᱞᱮ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮᱞᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱵᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱤᱧ, ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱤᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱜᱩᱥᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱹᱫᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮ, ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱥᱟᱭᱤᱱ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱟ ᱪᱮ ᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱨᱟᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱡᱟᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱜᱤ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱩᱵᱷᱚᱭ ᱯᱚᱠᱷᱚ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮ ᱜᱚᱡ ᱜᱩᱨ ᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱚᱴᱚᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱭᱤᱱ ᱜᱚᱛᱚ ᱚᱯᱚᱨᱟᱫᱷ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱯᱷᱟᱱᱰᱟᱢᱮᱱᱴᱟᱞ ᱠᱷᱩᱨᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱯᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱠᱞᱮᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱚᱴᱠᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱞᱤᱭᱚᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱴᱤᱠᱟᱞ 13 ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱯᱷᱩᱨᱪᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱯᱷᱟᱱᱰᱟᱢᱮᱱᱴᱟᱞ ᱠᱷᱩᱨᱱᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱱᱞᱤᱜᱟᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱭ ᱛᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟᱢᱤᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱞᱤᱭᱚᱨ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱠᱚ ᱚᱴᱠᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱠᱚ ᱚᱴᱠᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱱᱰ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱚᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱩᱨᱟᱹᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱵᱟᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱤᱠ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱤᱠ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱵᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱞᱤᱭᱚᱨ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚ, 87,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱥᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱯᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟ᱾ ᱪᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱦᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱫᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ᱾ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱞᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱨᱜᱮᱴ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱥᱚᱱᱫᱮᱦᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱᱰ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞᱚᱛᱟ, ᱪᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱟᱡᱽ ᱥᱟᱥᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱨᱩᱞ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱛᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱩᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱹᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱚᱫᱱᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ